Ciao, Giuseppe. Ma ciao, sì, zia. Eccoti. Tanto me faresti un piaser, par piaser. Sì, sì, dici, sì, dici, cosa? Siamo qui apposta. Andaresti sul coso internet par vedar se go vinto la loteria dei scontrini, parché l'altro giorno so ndà in pasticeria dala Gigia Stronseta. Diciamo così, parché la fa de che stronsete. Beh, sì, no, sì, ma ho capito, ma... Cioè, in bocca, quelli pieni, ah, ok, vabbè. Pieni de cicolata fondente. Cicolata, sì. Bello, vero che è l'ultima puntata? L'ultima, sì, l'ultima. Per questa stagione, eh. Siamo un po' triste, eh. Poi torniamo a settembre. Ah, mama cari, se me despiase. Che catavo la gente par strada che la me dixea: "T'ho visto par televisione." Ah, sì. Vedi? Me domanda sempre: "Come sta Giuseppe? I falo bele le case?" Eh, anche a noi ce lo domandano sempre. E pissine, falo ciaro. Sì, sì, vabbè. Alora, se sposano con la so moroseta. Eco, no. Vien a catarme st'istà, sento Giuseppe, che te fao i ghiacioleti col siropo al tamarindo. Eh, buoni quelli. E te piase tanto quando che te seri picino. È vero, è vero. Se metevi i stampini coi stussicadenti. Sì. Che pare de ndar a magnar el ghiaciolo, quelo dela lateria dal Nineto Strachin. Perché Nineto Strachin? Era un botoleto picinino. Sì. E ogni volta che te ndai lì, se stai a lamentarse: "Ah, so straco, ah, so straco." Alora i la ciama Strachin, sì, parché no i vol mia magnar tanti de quei al tamarindo. No. Che te vien el to stomego duro. Duro. Fish! Esatto. Che dopo te scapai, te corei, ndai in gabineto. Vabbè, ok, grazie. E el vendea anca i gelati, quei dela Eldorado, me ricordo. Ah, sì, sì. Che con 50 franchi te ne comprai du. Eh? Con 500 te ne vendea 200. Eh, è vero, è vero, è vero. Eh, capito. E con 5000 franchi quanti te ne vendea? Eh, tanti. 2000! 2000. Vien a catarme, Giuseppe, che te disi sempre: "Sì, meo, sì, meo." Ma guarda. Vien mai. Non viene mai nessuno a trovarti? Dai, quello non ci crediamo, quello non ci crediamo. Ogni tanto qualcuno suona il campanello, vien a catarme, l'è roba rara. Tu, no, ma dai. T'han suonato? T'han suonato? Ha suonato però. Ciao, Lidia! Ah, vedi. Oh, ma signor, l'ultima puntata, Lidia. Ciao, Nella. Me dispiace tanto. Eh, sì. Te saludo, se vedemo, so mi proprio fa un scapon. Hai fatto bene. Te saludo, se vedemo la prossima stagione. Assolutamente. Magari te porto la dona. Ciao, Nella. Ciao, Nella. Ciao, Nella, ciao. Hai visto? Ciao, capo mio, ciao. Hai visto, zia Lidia? Che sorpresa che l'hanno fatta. Sente i rumori. No, ah, questo sì, questo sì. Ecco, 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 ecco. Vediamoci che... È una vergogna. E basta. Perché? È una vergogna che è l'ultima puntata, ma dai, ma dai, ma come si fa? Ma non fate niente, mica. Come femo noialtri? Come femo noialtri sensa vialtri? Ah, come femo? Dai. È una vergogna e basta. Sì, lo so, Berto, grazie, ciao, Berto. E le mascherine? Dai, che vanno in giro qua da soli in macchina con le mascherine! È vero, è vero, vergogna, e basta, dillo, basta. Ciao. Ma vedi che viene gente a trovarti. Go fin la pele de oco. Ti che sona tre volte. Eh, no, no, no. Ha suonato, ha suonato. Ah, Lidia. Ehilà. Musica sodo! Guarda. Guarda, Lidia. Oi, se lo so, veci. Sì. Vo catarla, la sia Lidia, non è male. Hai fatto bene. La vedo, la saludo. Te vè mai a catarla, Giuseppe? San Nicolò. Beh, vabbè, adesso facciamo il meglio, dai. Magari. Vegno a catarte mi, sento, Lidia. Bravo, guarda. Oh, musica sodo, veci, se vedemo. Sodo. Sempre. Torniera, quando? Settembre? Settembre, settembre. Perfetto, veci. Va bene? Musica sodo! Sodo. Ciao, guarda. Ciao, Mari. Ciao, ciao, Barda, grazie. Musica sodo. Ciao, Lidia, scapo, vado su dala Mari. Ciao, ciao, ciao. El va dala so moroseta. Presa, ti che si vergognoso, lu el vien a catarme. Menta. Eh? Ha suonato ancora? Chi c'è? Ciao! Eh, Papà Paolo! Ciao, Lidia, sono Super Papà Paolo! Oh, ma che tono sto qua! E sono venuto a trovare la zia Lidia! Ciao a tutti dal Super Papà Paolo! Ho fatto la mia buona azione e sono venuto a trovare la zia Lidia, che è quella vecchina che vi dicevo che gli hanno rubato i soldi al Bababancomat, ma io sono intervenuto con i miei superpoteri! Viva la zia Lidia! Viva il Super Papà Paolo! E vado anche di qua! E vado anche di là! Ciao dal Super Papà Paolo! Ciao, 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 zia Lidia, ciao, ciao a tutti. Ciao, ciao. L'è insanfaìo, quelo. Sì, grazie, zia Lidia. Ma va ben, vien lì a darme un baso. Eh, dai, vieni, vieni, vieni. Dai, vieni. Dai, che provo, che provo, dai. Dai, prova, prova, in TV si può tutto. Ciao, Giuseppe. Ciao, Giuseppe. No, zia, siamo qua, zia, vieni, vieni qua. Zia. Eh, ciao. Ciao, zia. Ciao. Eccola, zia. Ciao, ciao a tutti. No, zia, girati. Ciao, sento. No, zia, devi girare. Mama mia, se savea me pasava un calamita. Eh, quelo era mejo, in efeti, eh. Ci dai una mano a salutare gli sponsor? Perché, insomma, vuoi salutare? Sì, sì, sì. I professionisti che andano a tosio da Roldo Carosello. Eh, è vero, è vero. Grazie, Roldo, grazie. Ciao, Marco, ciao, Roberto. Grazie, grazie. Che i amici di Giuseppe. Eh, sì. Eh, sì. Dopo vuoi salutare la Titta Savio? Ma grazie anche a lei. Del Mototaxi, Maria, che brava gente che è. Grazie, grazie, sono d'accordo. Mototaxi. Che te porta tuto ciò che te vol. Tutto, tutto. Tuto de quel che te ghè bisogno, e me racomando, sì, e i laora anca in istà, eh. Ah, giusto, ok, giusto, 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 giusto. Se gavì bisogno, ciamili, e dopo anca quel de l'aria là, Airforte. Insomma, eh. Che è importante quello, eh, per essere più tranquilli a livello domestico, bravo, a livello dei luoghi di lavoro. Respirare meglio. Le palestre, dapartuto. Te sanifica l'aria anca quando che tossio, ormai fa su. Anche, vabbè, ok. Vabbè. Ciao a tutti. Grazie, ciao, ragazzi. Grazie di cuore, grazie alla regia, grazie a Telearena, grazie a Tony, grazie a Beppe Bifido, grazie. Grazie, ero de qua al gabineto. Ciao, Giuseppe. Ciao. In collaborazione con Roldo e Carrozzeria Verona. Vado sicuro. Mototaxi, i fattorini di Verona. Airforte, la Fal.0 Serramenti.